Видза оланныд! Кыдзи пыр тайӧ кадӧ, ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв, а выпускын со мый медшӧрыс. Выль велӧдчан во выльмӧдӧм стрӧйбаын. Получили федеральное финансирование в размере порядка 20 миллионов рублей. Кулӧмдін районса Кебанъёль посёлоклӧн школа воссис капитальнӧй дзоньталӧм бӧрын. Веныс ыджыд тыш, ГУЛАГ, а сэсся 10 во кыпӧдіс войвыв кар. Канализацию, холодное водоснабжение, горячее, отопление, электроснабжение. Вот это делал я. Воркутаӧ воис Айму вӧсна Ыджыд тышса ветеран Михаил Пеймер, коді пуктіс войвыв кар сӧвмӧдӧмӧ тӧдчана пай. Ворсны пондасны Москваысь актёръяс, а спектакльсӧ пуктӧ Словенияысь режиссёр. Я говорю: «А вы мне предложили что-нибудь в Москве это репетировать? Такое название, такую роль?» Не предложили. Поэтому я с удовольствием пойду в Сыктывкар и буду там работать. Виктор Савин нима драма театрын талун пансяс 93-ӧд ворсан сезон. Президент тшӧктіс правительстволы урчитны содтӧд 400 миллиард, медым водзӧ йитны странаса войтырлысь керкаяс биару дорӧ. Казьтыштам, оланпас, мый серти трубасӧ дон босьттӧг кутасны нюжӧдны керка йӧрӧдз, Путин кырымаліс кольӧм вося июньын. Апрельын президент корис паськӧдны тайӧ уджтассӧ, медым сэтчӧ вермис пырӧдчыны унджык морт. Программа серти 25-ӧд воӧдз 68 регионын кӧсйӧны нюжӧдны 24 сюрс километра биару труба. Тайӧ сетас позянлун могмӧдны ломтасӧн матӧ миллион да джын керка да патера. Вольсавны выль асфальт Чикшина — Кожва туй костын вермасны босьтчыны 26-ӧд воын. Ӧні республика зільӧ босьтны та могысь сьӧм федеральнӧй бюджетысь. Ставнас колӧ матӧ кык миллиард. Ставыс кӧ артмас, проектно-сметнӧй документация колӧ лӧсьӧдны 25-ӧд во помӧдз. Казьтыштам, Чикшина — Кожва туй пырӧ Сыктывкарсянь Нарьян-Марӧдз трассаӧ. Туйсӧ кӧсйӧны сетны федеральнӧй борд улӧ, и та отсалас ӧдйӧнджык сійӧс помавны. Коми веськаліс регионъяс лыдӧ, кӧні медся донтӧм бензин. Та йылысь висьталӧ Промрейтинг агентство. Найӧ быд тӧлысь донъялӧны ломтас вылӧ донъяс. Со та рейтингсӧ найӧ дасьтісны июль тӧлысь серти. Кыдзи тыдовтчӧ, донъяс чинісны 19 регионын. Медся ёна Комиын, 5 прӧчент вылӧ. Бӧрас мунӧны Алтайскӧй край да Марий Эл Республика. А сэк кості 10 регионын ломтас мӧдарӧ донсяліс. Медся ёнасӧ ненеч кытшын, но дыр-ӧ татшӧм донъяс кутасны кутчысьны, абу гӧгӧрвоана. Ӧд августын нин бензинысь донъяс кутісны кыптыны. Надо понимать, что цены, которые у нас изменились, Донъяслӧн вежсьӧм йитчӧма геополитикаын мытшӧдъяскӧд. Ӧд мусирсӧ зэв сьӧкыд инавны суйӧр сайӧ. Таысь бензинысь донъяс и чинісны, но эз быдлаын, а сӧмын каръясын, кӧні эм уна заправитчанін. Но медымысь донъяс надзӧникӧн, но бӧр кутасны содны. А Ухтаын сэк кості кар шӧрын муысь петӧ мусир. Бӧръя кык воӧн та коймӧдысь нин лоис. Бӧръяысьсӧ сэтысь аддзисны геологъяслысь эновтӧм скважина. Кыдзи висьталӧны матысса керкаын олысьяс, найӧ велалӧмаӧсь нин мусирысь фонтанъяс дорӧ. Года два назад зимой у меня ребёнок прям туда наступил. Да, мы-то вообще непонятно сначала было. Ну, я думаю, масло слил кто-то просто. Ну, машина, кто знает её. Вот, мы собирались. Он такой, хоп, выходит, а у него там стекает. Пошли переодеваться. Ну, я не знаю, насчёт опасности, может быть, оно и не опасно, оно в глаза бросается. Да, и приезжают, вот у меня знакомые, друзья, фоткают даже. Для них это диковинка. Опасно, опасно, потому что загорится вон там, как на углу сильно бывает, вообще идёшь, и ноги аж прилипают. А там на углу тоже нефть? Да, вон там есть немножко, да. Кыдзи висьталісны Ухтаса мэрияын, мусир петанінсӧ потшисны, а няйт мусӧ регыд петкӧдасны. Унджыктор карса чинаяс эз кӧсйыны висьтавны. Регионса вӧр-ва видзан министерство эз жӧ кӧсйы нинӧм юӧртны миян телеканаллы. Выль велӧдчан во выльмӧдӧм стрӧйбаын. Кулӧмдін районса Кебанъёль посёлоклӧн школа воссис капитальнӧй дзоньталӧм бӧрын. Югыд классъяс, выль улӧс-пызан да ӧнія кадся оборудование. Та вежсьӧмъяссӧ важӧн нин виччысисны корпусын, мый кыпӧдлісны кольӧм нэмся 66-ӧд воын. Кулӧмдін районысь юӧртас Ксения Мишарина. Ичӧт да зэв ёртасьысь Кулӧмдін районса Кебанъёль сиктын ыджыд радлун. Капитальнӧй ремонт бӧрын ассьыс ӧдзӧсъяс восьтіс школа. Уджъяс пансисны тавося май 23-ӧд лунӧ, экзаменъяскӧд ӧттшӧтш. Урчитӧм кадӧ, сентябрь ӧтиӧд лунӧдз, помавны уджалысьяс удитісны. Идралісны гӧгӧрбок августлӧн бӧръя лунъясӧ нин. Артмис ставыс школаясын капитальнӧй ремонт федеральнӧй программа, йӧзкостса бюджет да республикаса правительство да «Монди СЛПК» костын сёрнитчӧм кырымалӧм подулын. В прошлом году было принято решение об участии в федеральной программе. Пырӧдчыны программаӧ босьтчим кольӧм во. Дасьтім колана документация, ыстім да лоим вермысьясӧн. Миянлы юкисны сьӧм матӧ 20 миллион шайт. Ӧні Кебанъёльса школаын велӧдчӧ 214 ныв-зон, 26-ыс на пиысь медводдза классын. Тані нёль стрӧйба. На пиысь ӧтиын, мый кыпӧдлӧмаӧсь 1966-ӧд воӧ, и вӧчисны ремонт. Велӧдысьяс, велӧдчысьяс, налӧн бать-мам тшӧтш пырӧдчисны, отсалісны дизайн дасьтӧмсянь удж помасьтӧдз. Перед началом ремонта нам надо было Ремонт пансьытӧдз ковмис ӧдйӧ петкӧдлыны жыръясысь ставсӧ: мебель, небӧгъяс. Ставыслы корсьны места. Та кадӧ вайисны и выль мебель. Ковмис корсьны, кытчӧ сійӧс нуны, мед эз тшыксьы. Вайим ставсӧ бӧр, ремонт помасьӧм бӧрын отсалісны велӧдысьяс и челядьлӧн бать-мам. Уджыс вӧлі тырмымӧн. Ковмис эжны стрӧйбасӧ ортсысяньыс, вежны ӧшиньяс, джоджъяс, лӧсьӧдны стенъяс. Ӧні сиктса школа оз торъяв карсаысь. Та кындзи нуӧдісны уджъяс антитеррористическӧй туйвизь серти, а велӧдысьяс босьтісны содтӧд квалификация. Ксения Мишарина, Александр Чувьюров, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал, Кулӧмдін район. Тӧдӧмъяслӧн лунӧ парта сайӧ пуксисны эз сӧмын школьникъяс, но и студентъяс. Сідз, Сыктывкарса медколледж да Питирим Сорокин нима СГУ-лӧн медицина институтӧ таво пырис велӧдчыны кольӧм вояс дорысь зэв уна студент. Татьяна Супряткина тӧдмасис накӧд, коді некымын во мысти нин кутас миянӧс бурдӧдны. Вӧліны школьникъяс, а ӧні студентъяс. Аскиа медсестра, фельдшер, акушер, фармацевт сулалӧны ӧти радын. Еджыд халатаӧсь ӧткымынын на. Таво медколледжӧ пырис велӧдчыны 360 студент. Та мындаыс некор на эз вӧвлы. Бӧрйисны медбуръясӧ. Конкурсыс вӧлі зэв сьӧкыд. Заявление сетіс 1800 морт. В этом году мы традиционно стали лидерами. Мукӧд велӧдчанінъяс серти, миян колледжӧ таво воис медся уна заявление. И медым пырны миян дорӧ велӧдчыны, ті венінныд аттестатъяслысь зэв сьӧкыд конкурс. А коді кутас велӧдчыны сестринскӧй, лечебнӧй да акушерскӧй делӧ нырвизьясын, гижисны зэв сьӧкыд тест. Медся уна студент, а тайӧ 185 морт, кутасны велӧдчыны медсестраӧ. 50 мортӧн босьтісны акушерскӧй, лечебнӧй делӧ да фармация нырвизьясӧ. Медся этша морт кутас босьтны лаборантлысь специальность. Сӧмын 25 морт. Медколледжын оз сӧмын быдтыны специалистъясӧс, но и зільӧны сӧвмӧдны найӧс быд боксянь. Я желаю дальше с таким же... Тані эм ставыс, медым босьтны медицинаысь бур тӧдӧмъяс. Велӧдысьяслӧн зэв ыджыд опыт, а классъясын ӧнія кадся оборудование. А со тайӧ Питирим Сорокин нима СГУ-лӧн медицина институт. Тані студенческӧй билетъяс босьтісны 100 гӧгӧр аскиа терапевт да педиатр. На лыдын и Елизавета Шемет. Кӧсйӧ бурдӧдны челядьӧс, ӧд мамыс тшӧтш уджалӧма педиатрӧн, а батьыс зільӧ тэрыб отсӧгын. Я жду, что я буду весело проводить время. Меным зэв ёна окота велӧдчыны. Шуисны, медводдза занятиеыс лоас сӧмын сентябрь 5-ӧд лунӧ. Та вӧсна некутшӧм терпение нин оз тырмы. Институтын велӧдӧмысь ӧтдор педагогъяс нӧшта на зільӧны бурдӧдысьясӧн, тшӧтш и ковидкӧд тышкасьӧны. Та вӧсна опытыс налӧн тырмымӧн. Сы кості Комилӧн медицина тэчаслы зэв на ёна колӧны бурдӧдысьяс. Оз тырмы 500 шӧр специалист да матӧ 600 врач. Теперь ждём уже готовых студентов, когда они станут врачами, фельдшерами, медицинскими сёстрами. Ӧні кутам виччысьны, кор найӧ лоасны бурдӧдысь, фельдшер да медсестраӧн. Вӧчам ставсӧ, медым найӧ эз сӧмын сюркнявны пель саяс бур тӧдӧмъяс, но и босьтісны практикаысь кужӧмъяс. Шуам, тшӧкыдджыка ветлісны республикаса больничаясӧ, сэки миян артмас быдтыны бур специалистъясӧс. Пыр унджык школа помалысь кӧсйӧ йитны ассьыс олӧмсӧ медицинакӧд. Выль шупӧда тӧдӧмъяс Комиын таво кутасны босьтны 100 гӧгӧр морт, а колледжъясын босьтчасны велӧдчыны матӧ 700-ӧн. Локтан вежонсянь налӧн пансясны лекция да семинаръяс. Татьяна Супряткина, Дарья Вологжанина, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал. Ассьыс ӧдзӧссӧ восьтіс и Ухтаса техническӧй университет. Таво выль шупӧда тӧдӧмъяс сэні кутас босьтны матӧ 600 студент. Та мында жӧ кутасны велӧдчыны университет бердса колледжын. Тайӧ и Ухтаса олысьяс, и весиг суйӧрсайысь том йӧз. Кыв сета Надежда Бушеневалы. Выль велӧдчан волы сиӧм линейка таво котыртісны университетлӧн спорткомплексын. Ӧд ывлаын ёна зэрис. Но та вылӧ видзӧдтӧг студентъяс зэв кыпыд руаӧсь. Интересно, что будет дальше, да, посмотреть хотя бы однокурсников. Да, пока никого не нашли с нашего направления. Но ищем, ищем. Смотрим, ну, слегка волнительно, что будет в этом учебном году, как бы, когда ты ходишь 11 лет в школу, а тут новое место, новые люди. Тайӧ студентъясыс Ухта да Сосногорскысь. Таво УГТУ-ын вылыс шупӧда тӧдӧмлунъяс кутасны босьтны 60 татчӧс ныв-зон. Тшӧтш и медалистъяс, олимпиадаын вермысьяс да ЕГЭ-ын уна балл босьтысьяс. Сідз, велӧдчӧмысь зарни медаль босьтысь Мария Троханович унаысь нин шедӧдліс олимпиада да уна сикас конкурсын вермӧм. Нывка шуис пырны велӧдчыны буретш Ухтаса вузӧ. Это действительно один из самых лучших. УГТУ збыльысь рытыв-войвыв кытшын да Комиын медбур вузъясысь ӧти. И дерт жӧ, ме радейта ассьым чужанінӧс, тані жӧ велӧдчис менам рӧдвуж. Таво вузын кутасны велӧдчыны выль нырвизьяс серти. Кыдзи висьталіс университетлӧн ректор, та дырйи видзӧдісны, кутшӧм специалистъяс ӧні медся ёна колӧны уджӧн могмӧдысьяслы. Например, ландшафтная архитектура. Шуам, ӧні ёна сӧвмӧ сідз шусяна ландшафтнӧй архитектура. Комиын и мукӧд регионъясын ӧні ёна стрӧитчӧны, и татшӧм специалистъяс ёна колӧны. Нӧшта туйяс стрӧитӧм тшӧтш зэв колана специальность. Колӧ пасйыны, таво 82 студент воисны суйӧрсайысь. Но УГТУ-лӧн студентъяс лыдӧ позьӧ на веськавны. Весиг бюджет вылӧ. Приёмнӧй кампания кутас уджавны на сентябрь шӧрӧдз. Надежда Бушенева, Виктория Науменко, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта. Коми пырӧдчис «Тӧдӧмъяслӧн лун быдӧнлы» ставроссияса акцияӧ. Август 29-ӧд сентябрь медводдза лунӧдз добровольчество сӧвмӧдан шӧринын чукӧртісны гӧля олысь да уна челядя семьяяслы ручка, тетрадь да мукӧд велӧдчан эмбур. В основном приносят, то есть это действительно средства для обучения. Кызвыннас вайӧны пеналъяс, ручка, тетрадь, фломастеръяс да пластилин. Позьӧ шуны, ставсӧ, мый колӧ школаӧ пырӧм могысь. Талун нин волонтёръяс, Общественнӧй палатаын водзмӧстчысьяс да социальнӧй доръян шӧринын зільысьяс нуисны козинъяс семьяяслы. Рюкзак да ручка, тетрадьяс вичмисны и Ровенькиысь челядьлы. Велӧдчыны колана эмбур республика мӧдӧдіс гуманитарнӧй отсӧгӧн. Сетісны найӧс гӧля олысь семьяяслы. Мы получили 100 рюкзаков. Миянлы воис 100 рюкзак, найӧс сетісны нин челядьлы. Налы козинъясысь, дерт, зэв нимкодь, ӧд портфельясӧ нӧшта на пуктісны ручка, тетрадь да чачаяс. С чувством радости и искренней благодарности. Ыджыд аттьӧ республикаса аньяслы да налӧн ӧтмунӧмлы. Сентябрь медводдза лун кежлӧ зэв нимкодь татшӧм козинъясысь. Аттьӧ, мый он вунӧдӧй миян йылысь. Емдінса школаын нэммӧдісны Роман Рычковлысь нимсӧ. Апрельын сійӧ погибнитіс Украинаын котыртӧм специальнӧй военнӧй операцияын. Сылы вӧлі сӧмын 27 арӧс. Июльын сылӧн семьялы сетісны Повтӧмлунысь орден. А ӧні школалӧн стенмын, кӧні сійӧ велӧдчыліс, ӧшалӧ салдатӧс казьтылан пӧв. Емдін районӧ ветліс Алёна Терентьева. Рома Рычков пуксис Емдінса школалӧн парта сайӧ 2002-ӧд воын. Эз вӧв медалистӧн, но велӧдчис бура, быдмис зэв тӧлка зонкаӧн. А Рому я учила. Ромаӧс ме велӧді куим во, мукӧд челядькӧд ёна лӧсясис. Зэв ӧдйӧ аддзис ёртъяссӧ. Рома колис менам паметьын зэв нюмъялысь зонкаӧн. Ӧкмысӧд класс помалӧм бӧрын Рома босьтіс машина дзоньталысьлысь специальность. Сэсся вӧлі армия, дыр виччысяна дембель да кӧрт туй вылын уджалӧм. Кык во сайын сійӧ шуис бӧр йитны ассьыс олӧмсӧ армиякӧд да кырымаліс контракт. Служитіс Мурманск областьын, саридзса пехотаын. Пырӧдчис Сирияын тыш-косьӧ. Тавося март 16-ӧд лунӧ сійӧс мӧдӧдісны Украинаӧ. Тайӧ вӧлі сылӧн бӧръя командировка. Мы сегодня, кроме того, что празднуем 1 сентября, Ми талун восьтам казьтылан пӧв, мый сиӧма Емдінын чужлӧм Роман Андреевич Рычковлы. Сійӧ погибнитіс Донбасс мездігӧн апрель 14-ӧд лунӧ. Апрель 14-ӧд лунӧ Роман Рычков да сылӧн армияса ёртъясыс веськалісны миномётлӧн лыйлӧм улӧ. Апрель 23-ӧд лунӧ сиктсаяс дзебисны салдатӧс. А июльын Рычковлӧн семьялы сетісны Повтӧмлунысь орден. Казьтылан пӧв восьтігӧн сылӧн рӧдвужлӧн доршасис синва. Меня, конечно, переполняет гордость за своего сына. Дерт, ме гордитча аслам пиӧн. Ӧти-кӧ, сійӧ сетіс ассьыс олӧмсӧ чужан му вӧсна. А мӧд-кӧ, тайӧ вӧлі сылӧн удж — дорйыны айму. Служитіс контрактӧн. Страна мӧдӧдіс сійӧс сэтчӧ. Мӧд ногыс вӧлі некыдз. Емдінса школалӧн стенмын тайӧ абу нин медводдза казьтылан пӧв. 1995-ӧд воын тані нимӧдісны Чечняын погибнитӧм Николай Малиновскийлысь нимсӧ. А пыранінас ӧшалӧ пӧв, мый казьтылӧ айму вӧсна Ыджыд тышын усьӧм салдатъясӧс. Збыль вылас кӧ, татчӧс велӧдысьяс вӧчӧны унатор, медым пестыны том уловлӧн сьӧлӧмын чужан му дорӧ муслун. И та могысь эм уна позянлун. В этом году у нас вообще год такой для Усть-Вымского района. Таво Емдін район пасйис 100 вося юбилей, и миянлы вичмис сьӧм, медым лӧсьӧдны районса велӧдчанінъяс. Сідз, кольӧм вона ми капитальнӧя дзоньталім юрсиктса школа, восьтім «Точка роста» кабинет, кӧні коллялӧны прӧст кадсӧ челядь. Емдін районӧн веськӧдлысьлӧн кывъяс серти, велӧдчаніныс муниципалитетын тырмымӧн. И ставсӧ колӧ капитальнӧя дзоньтавны. Ставсӧ ӧтпырйӧ оз артмы, но уджыс надзӧникӧн мунӧ. Таво велӧдчанінъяс капитальнӧя дзоньталан уджтасӧ районын веськаліс куим школа. Алёна Терентьева, Иван Беричевский, Олег Костромин, «Юрган» телеканал, Емдін район. Воркутаӧ воис Михаил Николаевич Пеймер, Айму вӧсна Ыджыд тышса ветеран, заслуженнӧй изшом перйысь. Ветеран чужлӧма Харьковын, ачыс мунӧма война пыр. И мед кӧть и Михаил Николаевич олӧ Ярославльын, сылӧн ёна висьӧ сьӧлӧмыс аслас чужанін вӧснас. Торйӧн нин ӧнія сьӧкыд кадӧ. Миян снимайтан котыр аддзысьліс Воркуталы уна во сетысь ветеранкӧд. Медводз видзӧдлан да он на и шу, мый та мужичӧйыслы локтан вося февральын тырас 100 во. Кок вылас крепыда сулалысь да югъялысь синъяса морт. Сёрнитныс да ветлыныс эськӧ сьӧкыд нин, но мужичӧй оз сетчы. Война пыр мунӧм да ГУЛАГ-ын пукалӧм чорзьӧдісны пытшкӧссяньыс бура. Муніс став война пыр, мездіс Белоруссия да Литва. А сэсся арестуйтісны, ыстісны ссылкаӧ 10 во вылӧ, Воркутлагӧ, стрӧитчысьӧн уджаліс. Мы построили домостроительный комбинат. Он собирал дома. А кто сделает фундаменты? А кто подведет дороги? А кто сделает подземные коммуникации? Канализацию, холодное водоснабжение, горячее, отопление, электроснабжение. Вот это делал я. Война бӧрын Воркута кутіс тыр ӧдӧн сӧвмыны, кар паськаліс. Ковмис и содтӧд сьӧм выль стрӧйбаяс кыпӧдӧм вылӧ. Я помню, мы ездили в Москву, когда защищали план материально-технического обеспечения, годовой план. Ездили, везли с собой подарки в министерство. Воркутинскую водку на праздничное, в этих самых хрустальных штофах. Везли пыжиковые шапки, вот эту водку, еще оленину. Кемеровса горнӧй институт помалӧм бӧрын быдмис мастерсянь Печоршахтёрстройӧн веськӧдлысьӧс вежысьӧдз. Меня послали в командировку в Харьков. Там, потому что в Ленинграде такого института не было. А в Харькове был институт Южканал, Водоканалпроект. Там был такой главный инженер проекта Игорь Спектор, который начал проектировать воркутинские сооружения. Потом, однажды, в очередную мою поездку в командировку, я его попросил поехать со мной в Воркуту. Он поехал, да так и остался. Воркута бӧрын, кыдз тупкисны судимостьсӧ да реабилитируйтісны, Михаил Николаевич муніс Ярославльӧ. Сэні и олӧ ӧнӧдз, но оз вунӧдчы чужанін йывсьыс. Ачыс Харьковса обласьтысь. Сэні миян котыртӧны спецоперация, мездӧны сиктъяс националистъясысь. Ветеран став бӧрся видзӧдӧ телевизор пыр, сулалӧ миян солдатъяс дор да виччысьӧ, кор нин вермас ветлыны чужанінӧ, кӧні гуалӧма мамыс. Талун Виктор Савин нима драма театрын пансяс 93-ӧд театральнӧй сезон, и восьтас сійӧс «Поминальная молитва» спектакль. Медшӧр рольсӧ ворсӧ Андрей Ургант. Петкӧдчӧмлӧн режиссёр Давид Бурман чайтӧ, мый Григорий Горинлӧн пьеса серти трагикомедия торйӧн нин бура петкӧдлӧ ӧнія олӧмлысь мытшӧдъяс. Репетициясӧ донъяліс Александр Чувьюров. «Поминальная молитва». Сюжет серти гӧль молочник зільӧ сетны верӧс сайӧ ассьыс вит нывсӧ. Сӧмын найӧ паныд. История серти сарлӧн индӧд. Сы серти медшӧр герой мукӧд еврейяскӧд тшӧтш мунӧ чужан губернияысь да заводитӧ выль олӧм. Молочникӧс ворсӧ Андрей Ургант. Колӧ пасйыны, мый уналы тӧдса Россияса актёр оз нин медводдзаысь уджав Виктор Савин нима драмтеатркӧд. Еще раз низкий поклон театру за то, что мне оказано такое доверие. Муӧдз копыр театрлы, мый корисны менӧ. Москваын татшӧм позянлун меным эз сетны. Сы вӧсна ме радпырысь локті Сыктывкарӧ и кута ворсны тані. А корасны кӧ Москваӧ, думыштла. Гырысь кодзувъясӧс дзоля театръясӧ корӧны, медым кыскыны унджык видзӧдысьӧс. Юркарын Андрей Ургант дасьтысьӧ тӧлысь чӧж нин. Драмтеатрлӧн сцена вылын сійӧ ворсас 10 спектакль. Актёр висьтасьӧ: тайӧ пьеса сылы матын, та йылысь висьталіс и режиссёр. Пьеса «Поминальная молитва», она стала суперактуальной. Тайӧ пьесаыс быттьӧ талунъя кадся, ме тадзи чайта. Кор ме уджалі Словенияын, коді весиг шусьӧ Словения, меным шуисны, мый ме сэсся ог нин ков. Веськыда сідзи и шуисны. И ме кӧсъя, медым пьеса, кодӧс ми пуктам, нӧшта ӧтчыд петкӧдлас, мый ми ылыстчим ӧта-мӧд дорысь. Кутшӧм кӧть эз вӧв национальность, а медводз колӧ видзӧдны, кутшӧм тэ морт. Спектакль быд ворсысьлы йиджис аспӧлӧс ног. Талун премьера восьтас театрлысь выль, 93-ӧд сезон. Уджыс выль воӧн уна. Юбилей «Газпрома». «Газпромлӧн» юбилей, и накӧд тшӧтш-тшӧтш ми дасьтам ыджыд удж. Та вӧсна ставсӧ вӧчам стӧча, мед ставыс артмас. Кӧть и театр гожӧмӧн шойччӧ, а республикаса юбилейӧ пырӧдчис. «Поминальная молитва» кындзи выль сезонын пуктасны «Пигмалион» да «Каштанка». Репертуарын колясны видзӧдысьяслы радейтана спектакльяс. Александр Чувьюров, Иван Беричевский, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал. И талун менам ставыс. Бура коллялӧй шойччан лунъяс. Став бурсӧ тіянлы.